Hello. Hello lugurao, bede jalaidu? New Year la mani laikha na mani laiya? Hamsining mani lainaikha da New Year la khrip bo. 2023 ni ibu dini ani first video jama ani YouTube channel ha. Dini la 3 January 2023. Dini nisi naiginyaba jabukha phatri gayaba. Jing dini ajuni saoni phang, aju Rajanon sao gidin sang dini Thana Lambra raji ha bujom jalai dada phatri gari laiba. Thikhabo khrip sophai phiya, obani ang dini video slamba sophai erao nulanang bao dada. Dini ajuthu songphang najin phatri gari laiba thikhala ajula thikha thangla. Thikhabo baba thu khablung thusi sao hamya thungba. Doctor ni ha langkhabo hamya, madai huri laikhabo hamya, odebani dini nadi jaba jaya, singso lainang, je Thana Lambra raji ha bujom jalai dada phatri gari laiba. Thikhala jing duha nai lainang, phatri gayaba khe. Phatri gayaba gaba thangman sgang ha, jani sao yao iga khe thar lama nangdu, bogla khe bo tharmai nangdu. Phaida. Aba jelao, dakho jiga na seba, nu seba. Jela, Rajanon singyong, tharini singyong. Busi ha, thongobo gaiba, hagabo gaiba, ginjang dang hijiba, dao hijaiba, sajalai jaba, sijalai jaba. Busi sajalai la, busi sijalai la. Rajanon singyong ni sajalai, sijalai, busi la. Sini jitharkha, bani batharkha, jajuya, japhalangba, hungjuya, hungbolba, jathai jajuya, hungjuya, hungjuya. Wakhro julai jumalai, bongkhro juma jubalai, jatharkha, busi nadi gajaiba, nadi ruraiba. Rajanon singyong nadi gajaiba, na masai jing sawati gajaiba buke. Aba jelao, beri langkhade, thore langkhade, sansi langkhade, juthi langkhade, hanangmu. Aba jelao, ju. Aba jelao. Raji raja maya non singyong. Dising khlai. Dormo gong mo. Raji khlai, dising khlai. Raji ha, dising ha. Pandang jaoba, ridang jaoba, kejao dang jaoba. Handa. Halo.